Te tau'eva. E neue anatu nei te tau'eva. E haina tenei no te ha'aekaeka te tau to'iki, ati'i no te ha'akanahau i te pa'oto fa'e. I tenei a, e kanea oe titahi tau'eva. I ei'a oe e vivini toitoi ai pehea ia e avaipu ai. Ua peipei oe? E maimaitia e tahi kaiu po'o akau ina koa, e ua kaiu po'o akau ina poto mai, te tau po'o pakahamani fe'o me tie, te tapi'i, e tahi tapi'i omi, me te aho. Ua peipei potu ta oe tau haina? Ena tatou a ti'ohi. E tahi kaiu po'o akau ina koa. E ua kaiu po'o akau ina poto mai. Te tau po'o pakahamani fe'o me tie. Te tapi'i. E tahi tapi'i omi. Me te aho. Ua peipei oe? Ena tatou a timata. A to'o e tahi po'o pakahamani fe'o. A ha'akapo'ipo'i, ua pao a tapi'i. A hana ati'i a'a me tahipito tau po'o pakahamani. Tapi'i atu te tau poriri hunahuna i oto o te tau poriri ke'ike'i. A to'o te tapi'i omi e a tiputa te tau poriri ati'i nei. A ti'ohi meita'i, oa puta te mamana ima. I tenei, a to'o i te aho. A ve'o ma oto te puta, ua pao a pona. A to'o titahi keke o te aho. A humu i no he po'o akau poto. A hana haka'ua ati'i a'a me titahi tau poriri. A to'o te po'o akau poto, e a humu te tau poriri i una. Oinei te ko'ana mai. I tenei, a humu te aho i vavena o te po'o akau poto, ia pao, a humu i te paona o te po'o akau ke'i. A hana ati'i a'a me titahi po'o akau poto. A ti'ohi meita'i ia avaipu te po'o akau ke'i. No ei'a, a ha'aneke te aho. Ia ko'ana te taha toitoi noa, ia avaipu te tau'eva. Oia a'a, ua kanea mai nei oe e tahi tau'eva no te ha'akanahau i ta oe pa'oto hamani. I tenei, e keu tatou. Ua vivini oe no te aha te haina e avaipu ai? Oinei e tau haina. E tahi paona, e tahi murere, e tahi tau'eva. E aha te tau haina e avaipu nei? U ko'ana ia oe, te paona me te tau'eva, e avaipu nei aua. Mo'i a te murere. A hakaono meita'i, a ha'amau mai. E humu nei au, a peau ma hope o'u. E humu nei au. E avaipu nei te tau'eva, a peau ma hope o'u. Te tau'eva. Avaipu. E aha te tupu mai, mai te mea e tu'u oe titahi haina i una o te tau'eva? Na oe e ti'ohi atu me to oe tau hoa.